Este es el sexto video de la serie en que iré publicando el texto de la cartilla de lengua mapuche para principiantes de los misioneros de la misión Ñorquín en Neuquén. Hice algunas correcciones en ciertas frases que me parecieron necesarias. Primer tema, conversando. ¿Kimen, peñi? Kimlaeyu. ¿Me conoces, hermano? No te conozco. ¿Kimen, peñi? Kimlaeyu. Ayüwün taiñ pewün mew. Me alegro de vernos, cuando somos más de dos. Ayüwün taiñ pewün mew. Ayüwün tayu pewün mew. Me alegro de vernos, cuando somos dos. ¿Chumimi? ¿Ayükülelaymi? ¿Weñangküleymi? ¿Qué te pasa? ¿No estás contento? ¿Estás triste? ¿Chumimi? ¿Ayükülelaymi? ¿Weñangküleymi? Mañumeyu kom tami kellun. Te agradezco toda tu ayuda. Mañumeyu kom tami kellun. Matukilnge, lamngen. Müchay küpayay taiñ ñuke. No te apures, hermana. En un rato llegará nuestra madre. Matukilnge, lamngen. Müchay küpayay taiñ ñuke. En esta frase, taiñ ñuke quiere decir nuestra madre, si somos tres o más hijos. En caso de que sea la madre de nosotros dos, podemos decir tayu ñuke. Hasta aquí este video. En el próximo seguiremos con otras cinco frases con el mismo tema, conversando. Ayüfilmi tüfachi video, elufinge tami like. Chillkantukuwünge tañi canal mew kay. Pewkallal.